Meukru seumangat rahmat nibak Po, jeuet aneuk nanggroe hayeue leupah na. Nibak Aman TV jeuet meurumpok bari, geutanyoe peumaju sastra. Puja alam langét ngon donya, seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pang ulée alam Rasul mulia. Nibak malam nyoe hayeue hana ban, Dewan Keusenian geupeugöt acara. Dalam acara pagelaran seni hai rakan, nibak nyoe malam ka ta-eu cara. Teutapi gohlom sép lam peunampilan, kareuna hai rakan barô tacoba-coba. Gohlom na disinoe teater hai rakan, dan baca puisi pih tan, wahé syedara. Keunoe ukeue lom Cut Hab lôn tuan, kareuna lampu nyan u likot saja. Meunyoe brat ukeue droeneuh itam, óh jipatô lé Cék Man hana göt rupa. Meukru seumangat rahmat bak Tuhan, kamoe troh datang keunoe meuteuka. Kamoe geuyue jak keunoe geuundang, nibak Buruhan yue peugah cara. Beutôi. Ureuëng po teungoh kamoe geuundang, cukôp hiburan malam nyoe di Danau Jaya. Teujadi tanyoe leupah dan nadien, pimpin Syekh Majid cukôp that gura. Beutôi. Bahkan neukalon awaknyan aneuk miet, kalpah leupah dien, meu'en meurata. Neujak bri ka troh, mak lôn neuwoe bék meuriet, meutamah lom tiet eunteuk óh jula. Alhamdulillah, puja keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Nibak malam nyoe meu'ah e rakan, tang-tang teuka kurang saang nyang tuha-tuha. Bit ka trok watée Nek Min tanyoe peuntasan, bék sampoe hai cut bang meuputa-puta di luwa. Óh lôn kalon Cut Hab malam nyoe cukôp that garang, aléh na mak si Gam idéh luwa. Nyang cuko bayeue ka nyan Teungku Maria nyang cukôp sayang. Kiban. Nyoe meumacam-macam nyoe manusia. Nyang ladôm paneuk lagée droen lagée kée, nyang meutamah panyang, cukôp that garang wahé syedara. Nyang salah bacut na cit lôn nyang raya batang. Hanjeuet kubayang seuhat nyoe ureuëng ka tuha. Assalamualaikum, payong buleuen trang, bék kheun haba nyan keu ureuëng tuha. Cut Hab mantasi beungka neutuban, yue peugah karangan lé Cék Madia, yue peugah bak teungi malam nyoe intan, bak droe cut bang haba keu gura. Meunyoe lagée nyan, Cut Hab neupeutrang, kamoe ka teunang ngon Cék Madia. Dan peunonton inong ngon agam, ka lom piasan jinoe seubab malam ka jula. Nyo. Seubab bunoe kon na aneuk miet meuseudati pih cukôp garang. Teuma óh lheueh nyan rapai saman jinoe pih na diba. Nibak nyan nyoe teuma kamoe geuyue tampilkan, baca karangan wahé syedara. Jeuet mangat teunang até di Pak Buruhan, seubab malam peurabisan tanyoe malam keudua. Keupada peunonton nyang ka trok keunoe inong ngon agam, kon ka geupiasan tanyoe cukôp that gura. Anggota Syekh Majid cit ubit-ubit that badan, óh digrob hai cut bang cit hayeue lagoina. Nyoe talakée doá keu Syekh Majid nyan beu ék geupeutimang pusaka lama. Kareuna seudati peunteng hana ban, wahé e rakan tapeudeuh u luwa. Alah na keu geutanyoe nyoe anggota seuniman deungon Pak Buruhan tamita dana. Óh nyan lom sa nyoe pih hebat hana ban, watée jigoyang nyan jipéh rapai tuha. Aneuk miet cut-cut rapai saman, atawa geleng hai bang hebat lagoina. Hana kuteupue soe po, wahé Cut Hab lôn tuan, rupa jih atra gobnyan geupeugah hana. Nyang aneuk seudati nyang ubit-ubit gampông lôn tuan. Nyang pat geuboh nan di lôn Syekh Majid peugah bak inong muda. Dikheun lé Syekh Majid keu lôn tuan. Di lôn hai insan malée meutaga. Bék neupeukawen tuha dua boh insan, ka sép hai cut bang deungon ma sida. Tapi hana peue tuha lagée nyan, ka ubah Tuhan hanjeuet meurasa. Asai ka ingat tanyoe keujayaan, apakah rijang tanyoe usaha. Beutôi. Teurangkan nyang peujeuet tanyoe tamita pasangan, asai nyoe dalam bék roh meuduka. Tinggai Cut Hab ngaji dilée tian karangan, teuntang hiburan cuba buka hai Cék Madia. Peureulée tapeugah bak ureuëng inong ngon agam, para seuniman nyang muda-muda, bandum geutanyoe inong ngon agam, tingkatkan seuniman nyoe banmandum tuha ngon muda. Teuntang hasil karya beuna hai rakan, lagée malam nyoe peunampilan singoh lom beugura. Kareuna kemah seuni nyang keu lhée reuncana hai bang nyoe ngon Pak Buruhan dan lom keutua panitia. Bék lé di Jantho tapeuduek hai bang keudeh u rakan. U pati Lhoknga, supaya binéh laôt ngon dipot angén nyan riyeuk geulumbang meutamah geumbira. Peulom lagée Cut Hab nyoe ka tuha ban, oh keunong riyeuk nyan meukhot-khot anggota. Meukhot-khot baré Cut Abang, katan geuék gobnyan, katan geujok beulanja. Malu bahayeue dah macam Maria meukhot lagée nyan. Memang tajaga badan tanyoe ka tuha. Ya. Watée dipot angén teuratan, tijuan aban ingat mati gamoh hana geuba. Tapi hana peue céh nyan bah masa nyan. Meuah lôn tuan na bak keu gura-gura. Sambông. Oh ya Tuhanku, khalikul manan, beuneupeutimang. Kamoe lam baya, beuna soe tulông payông buleuen trang, soe nyang mat pimpénan nyan sumbangan beuna. Keu Pak Bupati lakée dukungan, nyoe. Geutanyoe intan geutem bina, bék rugoe sabe Bapak Buruhan, oh geuék malam geuruwoe mata. Deungon tanura dea jiteubiet bintang, watée aman prang maté panglima. Inoe lôn bacut ulôn bayang teuntang keuseunian agam ngon dara. Tabeudôh hai dek inong ngon agam, tabangkén rijang seuni budaya. Seuni budaya nyoe ramé gob sayang, sampai teupampang keudeh u luwa. Darok peugi sampai trok keudeh u Jeupang, sampoe hai rakan u Arabia. Maka tanyoe wahé rakan, bék bri teunggelam jinoe pusaka maja, pusaka indatu peunulang moyang, wajéb lé badan geutanyoe jaga. Inoe nyang peunteng, Nek Min, tanyoe peutimang, bék sampai goyang nyoe atra nyang maja, lagée tameucukot bunoe wahé rakan, teuntang hiburan peunteng lagoena. Peulom malam nyoe malam peunghabésan, thon ukeue lom hai bang tasambông teuma. Keupada peuseureuta-peuseureuta talakée maafkan, kadang dewan keuseunian meulayani hana göt gura. Meunan cit keutua panitia geutanyoe bihée hana ban, ka padum malam di Jantho syedara. Ngon mati dara ka jiôh hai bang gara-gara jak bak keuseunian nyoe bék karu dua. Bak tanggai 20 tuha ploh datang, peusan Pak Burhan meutroh lôn teuka. Lôn ka kuéh tinoe ka dua malam lôn ngeumah tigam meutroh piana. Tapi hana masalah Cut Hab lôn tuan. Untuk di droen bak jalan, bèk keudeh mon tasik mon mata. Neupeuyôh dicok li wahé rakan, karena simpanan di droen na dua. Kamoe ngon Caimin wahé rakan, an ôhat ôh cubang, mie mantong saboh saja. Teuma di droen cit laén that macam, ulôn kalon ban lagèe nyan rupa. Neuputa bacut karangan keunan, ci lawan gobnyan ngat tatron sigra. Punang meureuti, doi di pati maya, langgang meurak padang catumpah. Baka leumô tang nyang itam talak, leumô geureubak nyang itam tukla. Gapah bak leumèng adék lôn, gadeng bak talak, raja ngon meutak meuteunau payah. Ék meuteungieng jalu malam nyoe Abu jak tulak. Nyan cok. Ék meuteungieng jalu, Caimin, Abu jak tulak. Nyang kon ateueh hak kupeue lé peuna. Sinyak uman gèt meutot-tot tagak judi raya bak meunang seulasa. Ulèe kanco bahô ka rusak. Meunyoe hak ék neugrak kupeue lé ubah. Beundrang kayèe le tamu di lam trak. Meusu muak-uak mudara wana. Meu-ie di laôt macak-acak. Geulumbang meucak di minggu ala. Meugah that di minggu binoe that rancak. Watèe Cut Hab jak meulawan hana. Bukan lé sayang meukalon bintang. Oh, juda malam mana lé cahya, bèk neutôn dilèe, hai Cut Hab itam keunoe neuriwang kujaweueb haba. Mangat kujaweueb gata keumarang, nyoe tabé patang, geutanyoe nyang tabé tuha-tuha. Nyoe titèe kujak na di meudé pato lampang, titèe kujak lam prang cukôp seudia. Nibak malam nyoe kubunging ka garang, balé tamuprang tabé di bansa. Lheueh di meutuwö, teungku ancong bak pineung, taheuté buleuen bak peukrui padé. Hana rampak lé bak murông di leuen ka patah cabeueng bubut angèn glé. Utak ka simpi, Nèk Min, beugi ka kureueng, keupeue na bayeuen cinta hana lé. Bèk tapeugah gata juara uteueng, hana soe linteung meugah ukoe lé. Nyoe keuh malam nyoe ka Cut Hab linteung, mangat gata keueung boh sampliawi. Di langèt manyang keumang tiuyueng, keumang putih tung malam jula. Beutam nyoe gata juara uteueng, kukeumeung linteung teubab ka tuha. Beutôi. Seulama gata hai jaya tamat keurajeuen, tarigam peudeueng abéh nyoe teucangok lam landong abéh putôh ba. Bak kèe nyoe deh peubeudieueng, nyang titeun kulawan gata. Ranté kunengan Cut Hab kuniet ureueng phon timah di dagon malam nyoe ka asoe kaya. Nyang kan ka neudeungoe haba bak ureueng, biet lagèe peudeueng tajam na gona. Bèk sampoe di gata Cut Hab jak peugoe rimong watèe di tinteueng teutuot aneuk mata. Bukon that sayang bungong abeueng-abeueng. Nyoe Nèk Min, peunan ikun cum-cum hana peue linteung. Nyoe geumat peudeueng teuthèt aneuk mata. Nyoe bumi jaya peuphon ka dateueng. Oh bungeng ureueng tang-tang sikureueng buleuen manyak keumeung keudua. Pakon lagèe nyan wahé jaya neubeuleumah ulôn. Malèe nyan diteun dikeue rot ba. Bèk mita masalah jinoe dalam teueng, hana ék neuplueng nyoe malam ka jula. Ôn pitang talôn, hai Nèk Min lôn, bulông buleumah, makanan sunat buleuen puasa. Haba bak gata ka lheueh lôn simak, adak meuteugerak bak tapeugah haba. Deungon Cut Hab nyoe bèk that teukeucak, beuranggoe ka geurak gata meutampa. Geulong abai empat, idéh di pucôk. Di nyan nyoe peuduek di teubiet gula, bukalon gata memang cukôp mantong, bèk tameuharôk malam ka jula. Burakon gata nyoe jinoe mandum lurôk, teukeujot bacut taplueng meuluwa. Meunyoe jiplueng keunan rakan, neumat batapai keunoe nila. Nibak malam nyoe wahé rakan, peucap Cut Hab nyoe di lôn deungon rakan nuraka. Nibak malam nyoe Cut Hab lôn peusan, gohlom na saban geutanyoe dua. Peudeueng preh tapi tamita karu geutanyoe hai rakan, nibak nyoe malam ulôn seudia. Kru teumangat rahmat meukuyan keudéh bak Tuhan talakée doá. Beusukses acara malam nyoe rakan, bék lé peupanyang droeneuh meudawa. Meunyoe jeuet deh meudawa tanyoe keumarang, sajan tayang awaknyan han jimeudoda. Ulôn si ateueh pih lupa that imang mak-mak tanyoe rakan jak péh reubana. Meunyoe hana geuék nyoe teuntée ureuëng nyan pakriban macam le lom ceurita. Jih agam baba pih gura hana ban, sinoe rakan neuk peugét gura. Meunan cit Cut Hab bacut neupeusan keupada rakan-rakan nyang ka trok teuka. Meunyoe masalah Nék Min bék lé neulawan, thon ukeue lam cubang sideh di Lhok Nga. Apui lam teukeum peuleuheun di daun, watée takalon sang apui hana. Pajan tateupeue Nék Min gata ka reudom badan meusumpong keu apui teuba. Beuteugoh-teugoh keu nyak tapeutak mubom ngon lôn hén tan nan sabe patra. Alhamdulillah, kupuja Tuhan, ibu bapak lôn sayang mandum peurmisa. Beumeuáh kamoe nibak nyoe malam, kareuna nyoe hiburan malam keudua. Inoe sang-sang kabeh wahé rakan, harab maafkan bandum semua. Na salah kamoe bak tutoe kalam, maklum hai rakan kamoe keumarang keu gura-gura. Mandum atra nyoe meubék neusimpan, mandum neubuang luar keupala. Kalau ada jarum yang patah, boleh disimpan di dalam peti. Kalaulah ada kata yang salah, lôn lakée meuáh bak Teungku Wali. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah abang menumpang mandi. Kalaulah ada umurku panjang, kapan undang lôn ngon Nék Min ke sini lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na teukoh, na beutôi-beutôi.